Insung Maicham, August tarik 23. Khristian hinkhua sawlkal lam panina. Romte bung 13 chang 7. Mi zosia kiang ah piak ding chu pe mai un. Leiman piakna ding ah chun leiman piau inla, sia piakna ding ah sia piau inla, kichâk ding chu kichâk inla, za ding dawl chu za tau in. Khristian hinkhua sawlkal lam panina. Khua le tui pha ahi ding uh ahi. Kitelna ah vote khiakte a ngaipoimaw ding uh ahi. Leimante, siate dik tak ah piak ding ahi. Khua le tui pha hi, khua le tui pha hi hi gingtute mawpuakna ahi. Khua le tui pha hina dingin bawl ding poimaw tamtak i nei u. Zia i bawl dingte chu i ngaipoimaw ham ham ding uh ahi. Puitu kitelna gam i hi ziak un, puitu ding i tel sek ua, zia kitelna hin India khua le tui i hinau dungzui ah sawlkal in vote khe thei ding kum bithiak a siam titna neite hin gam puitu ding ah pha i sak chu eima sia le pha hetna mang in i tel sek ding uh ahi. Puitu ding kitelna vote khe nuam le hi sâng lo ah, puitu ding ah kitel tokte gense zing mi chu khua le tui pha ahi pua, gingtute bawl ding ah hoilo tak zet ahi. Leiman leh sia chi chuam chuam piak ding i nei sek ua, zia sia piak ding i neiteu hi ngaipoimaw ding ahi. Sawlkal a pat ah thilpha don ding bep doi ah, eima bawl ding sia leh leiman piak tite haw bawl peilo i hiu chun gingtute â ding ah kilawmlo tak ahi. Khua le tui i hinau gual tak ah i bawl ding leh chanvo pha tak ah i bawl chun i gam â ding ah thilpha bawl i hiu. Lungthim lian tak leh thiangtho tak pua in i bawl ding ua, i liangko ua kingate mualsua zel ding a poimaw hi.